O woodi yerduye Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. To derɗiraaɓe, dammuɗum, ma'ana mafhum la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Annabiijo meeɗen wi'i, sallallahu alayhi wa sallam, haa gooŋɗin kalimawol ngol, to ngol laatake haa ɓii Aadama, ngol woodi nder ɓernde maako, o naati aljanna. "من قال لا إله إلا الله مخلصا له دخل الجنة." Koo moye wi'i ngol o laɓɓinno ngol, o naati aljanna, annabiijo wi'i. Nden kam tefgo laɓɓina ngol man ɗum waajibi goɗɗo. To ngol laaɓini, khalas o naati aljanna. Ɓe ƴami ko woni laɓɓingo ngol, o wi'i ngol fadda jawmigol haa ko Allah harmini. Annabiijo alayhi salam wi'i, "من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة." Mo ragare wolinde on laati haa duniya ɗo la ilaha illallah, naati aljanna. Allah risko en ɗum. Ya rabbal alamin. Allah wattinmiri en non maajum. Mo ngol laati ragarewol mum haa duniya ɗo naati aljanna. Ɗo nder darjaaji maagol. Derɗiraaɓe, haa nder yiite darja maagol. Ngam juulɗo maranngol haa duniya taa o jaɓa tampugo haa maagol ɗo. Ɓiɓɓe yiite ɗon nder yiite. Nder maɓɓe woodi juulɓe no bo yedduɓe Allah, yangitirte ɓe be zunubaaji muuɗum. Heeferɓe duumotooɓe haa yiite njala ɓe. Ɓe mbi'a ɓe, "Ɗume jum nafno on diina mon haa duniya? On juulɓe, on juulɓe, ko nafno on? Naa en ɗon nder yangade en pat meeɗen na?" Yaake to kalimawol ngol ɗo ɓe mbi'i ngol, Allah tikkana kalimawol maajum. Ko ɓe mbi'i maajum ɗo, Allah ta'ala wi'a ɓe koca, "أن يخرجوا من الجنة من كان في قلبه مثقال حبة خردل من إيمان." Diga nyande koo moye marnooɗo juz'u kalimawol ɗo, dede gabbe sara o walataa yiite nyande maajum. Ngam jingango kalimawol maajum. Yo ɗum kalimawol ngol goɗɗo jaɓataa yeebaago, o wonda be maagol. Derɗiraaɓe, dewal pat be nde ngatta, be nde accata, amma iman kam senditaa be ɗum koo minute koo seconde. Seconde gootel walaa goɗɗo walaa iman. Juulgo nde jowi nyalde, zakka nde woore lebbi 12, hijju nde woore lebbi 12, hijju nde woore haa ngeendam ma to goɗɗo yiɗi. Amma iman في كل لحظة وحين, wakkati e yaakeeri kam fuu woodi iimaanu non. To ɗo nder daŋraŋge Islaama jowi ɗo derɗiraaɓe, ngal ɗo woni aranal, ɓaawo maajum bo juulde warata inshaallah. Kadi seɗɗa ɗum laato mawdu'u men garanɗo, Allah ta'ala yottin en fondu ɓalɗe men ya rabbal alamin. Jazakumullahu alkhair. Derɗiraaɓe, en pat men kabden, paamen ɗum, paamnen ɗum iyaaluuji meeɗen bo. Ko wolwete ɗo, haa njottinen haa iyaaluuji men. Koo moye waawan jooɗaago ɗo be wolde muuɗum nde waawi, haa saare o holla ɓe Allah ceniiɗo, holla ɓe baawɗe Allah ceniiɗo, taa o jaɓa ɓe toro sey Allah, taa ɓe mballitoro sey Allah, taa ɓe ngiltoro sey Allah, taa ɓe ɗaɓɓira sey Allah, ngam ɓe laato en mukhlisun. Kam huunde pat ɓe annda nde tagaande, Allah bo kanyum wi'ete taguɗo. Yaa Jawmiraawo hanndo en. Allah ceniiɗo fooɗu en ya rabbal alamin. Hidde ngaɗen do'a ɗo derɗiraaɓe, waato en ngiɗi siftinorgo yimɓe hakkilanan ɓe wallinde jaɓeteende goo, nde ngarmi fuu e ɗon ngara mbi'a yam. Ɓaawo man derɗiraaɓe, waato nyande mi wolwani en no woodi goɗɗo mo Allah handi silmi. E o ɗonno daayi haa gaɗa to o dari nyande man, nde nyande o naati Islam. Yo hande ɗo to Allah ceniiɗo muuyi, ɓaawo juulgo men o wona gal ɗo. Ngam o hooti haa saare o wi'i yam ndaa o nani mi ɗon ƴewna mo haa yimɓe ndaara mo, amma o heɓaay wargo. Hande man o wara, mbiimi a wooɗi, walaa ayibe. Yo to en juuli en timmini ɗo, foti o wona gal yaasi gal liman nastirta ɗo, goɗɗo fuu heɓa yiida be maako, annda mo, ɗum goɗɗo derɗiraawo juulɗo. Kanko man o ɗaɓɓi ɗum, min bo mi laaraay teddugo maajum, mbiimi o wara hande maajum. Ɗo bo Allah ceniiɗo tabitin en, tabitin mo ya rabbal alamin. وجزاكم الله الخير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يسر أمورنا، اللهم ارحمنا، اللهم اهدنا، اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. وصلى الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Derɗiraaɓe, en ngetti Allah ceniiɗo subhanahu wa ta'ala, dokkuɗo en be enɗam mum. Hande bo derɗiraaɓe, en kawti haa nder suudu maako ɗo, hidde ko bo wakkati waɗa jum'a en ɗo, en mboowi heɗaago. To kam derɗiraaɓe, en ɗonno ngoni dow mawdu'u men sharhugo أركان الإسلام الخمس. Sharhugo ruknuuji Islam, walla bo ko mbi'eten daŋraŋge Islaama jowi. Ngam kanje ɗe derɗiraaɓe, kanje wi'ete Islam. Ko woni nder ɓernde, ko woni kuugal, ko woni be jawdi huuwete, pat maajum annabiijo mofti ɗum haa jaabuye maako, o jaabi Jibril alayhi salam dow ko laarani ruknuuji Islaama man jowi. Daŋraŋgal aranal, kangal wi'ete, mbi'ɗen caɓɓawal diina. En mbolwani ngal bo, alhamdulillah, ma'ana شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Juulɗo debbo be gorko be ngol ɗo o laatorto o juulɗo. Jaɓgo tabitina woodeende Allah ceniiɗo, tabitina bo ngooti maako Allah ceniiɗo, e bo Allah huuwata ko yiɗi haa tagaale mum ɗo fuu. Ɗo ɓii Aadama o Annda ɗum heedi Allah ceniiɗo. Nden jaɓgo bo Allah on suɓi annabiijo men sallallahu alayhi wa sallama nder, deerɗiiko en, ɓiɓɓe Aadama en, o neli mo, o waddana ɓiɓɓe Aadama en kala huunde nde Allah yiɗi yerdi pat. O haɗa ɓiɓɓe Aadama en bo her kala ko Jawmiraawo yiɗa, o haɗi kam pat, annabiijo yottina. O wi'a yimɓe Allah yiɗa ni, Allah yiɗi ni. O laata bo o misal, kanko annabiijo on, haa huugo ko Allah yiɗi man, njaakoɗen mo. O misal haa nangtaago ko Allah haɗi bo, enen bo njaakoɗen mo, nangtoɗen. Ɗo ɗum caɓɓawal diina, ngal goɗɗo lafzan ɗum be ɗemngal, ɓernde jogo ko lafazu man wi, wuurda be muɗum. Allah ceniiɗo waɗi dewe ɗe, deerɗiraaɓe, ɗe ɓurɓurtirɗe nder arkanul Islam man ɗo. Gongal o waɗi ɗum haa lebbi 12 nde woore. Kuugal gongal o waɗi nder ruknuji man jowi ɗo, nder ngurdam fuu marare woore he'an. Gongal o waɗi ɗum kanyum bo, deerɗiraaɓe, nder nyalde fuu nde jowi. Gongal bo o waɗi ɗum sendirtaake ko segon. Caɓɓawal mbolwanɗen ɗo, julɗo seedata be maagal haa ɓernde mum ko segonyel. Segon gootel to ko mbiiɗen ɗo walaa haa maako, naa o julɗo. To walaa haa maako segon gootel, o nuɗɗinaayi Allah ɗon, o nuɗɗinaayi sifaaji Allah be baawɗe Allah, wakkati man naa o julɗo. Segonyel bo to o jaɓaayi haa maagel ɗo, Allah Ta'ala nelɗo annabiijo sallallahu alayhi wa sallama warda be diina Islam, ɗo man bo wakkati man segonyel man naa o julɗo. Allah waɗi ngal daŋraŋgal kam, kangal kam diga nyande goɗɗo danya balingi to o danyaama nder diina, e diga nyande bo o naati Islaama to Allah on hokki mo nder o mawɗo, waato wakkatiyel man ɗo, deerɗiraaɓe, sey o laato o ɗon mari no ngel foti pat nder ɓernde maako daŋraŋgal man. Ɓaawo man ko tokkoto ɗo julde. Julde bo Allah Ta'ala waɗi nde juule nde jowi. Amma to en ndaari taariha maare kam, ɓuran nde jowi no. Allah waɗino goɗɗo juula nde 50. Nde 50 bo to en cendi dow lerji ɗi marɗen ler 24 ɗo, kala nde minit 35 waɗi pat ɓe ceetina njuulen no. 35 fuu ɓe ceetina, yimɓe fuu mofto njuula, banni Jawmiraawo yottini julde. Amma be tornde annabiijo men sallallahu alayhi wa sallama, o ɗon loro toro Allah, Allah usta haa ɗum warti nde nyalde fuu njuulen juule jowi. To, juule man jowi ɗo, deerɗiraaɓe, to en ciftori nyande en mbolwanino, waato himmaago julde man haa ngeendam ɓii Aadama. Ko nde waɗanta mo haa duniya maako ɗo, ko nde yaynata ɓernde maako annoora, e bo ko julde man nde ɗo nde waɗanta mo nyande maayde maako be ɓaawo maayde maako fuu. E soynde julde wonde man, walla bo soynde julgo haa debbo ɗum laati haa gorko fuu, ko ɗum watta mo haa ngeendam duniya maako ɗo, ko ɗum accata seyɗanuji njaalo mo, ko ɗum watta nyiɓre haa nder ɓernde ɓii Aadama, ɗo bo en banginno ɗum bi tafsil. Ko ngiɗɗen wolwango hannde to Allah muuyi, deerɗiraaɓe, a'malu salah, kuuɗe julde. Noy goɗɗo juldata haa julde man nde nde wona ban annabiijo alayhi salam wi: "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Njuule bano ngiiɗon yam mi ɗon julda. Annabiijo accaayi goɗɗo huwa be ra'ayu mum ko ngale sakko julde. Sey ɓii Aadama juula, o juula bo bana no annabiijo juldi sallallahu alayhi wa sallam haa fuɗɗam julde maako haa ragare maare. To kadi deerɗiraaɓe, julde man nde ɗo annabiijo alayhi salatu wassalam o holli en lakkile maare ɗon. To wi'aama waane ɗon juula kam, sey to o maɓɓiti lakkile maare man o fuɗɗata wi'eego o ɗon juula. Annabiijo alayhi salatu wassalam o wi, deerɗiraaɓe: "Miftahu salah at-tahur." Omtirɗum julde ɗo senuye. Mo senaaki kam dow hadisewol ɗo, to en passiri kam, mo senaaki kam nastaayi julde, o ɗon yaasi maare. Ko o wari julirde ɗo, yaasi julde o woni. Nder julirde o woni, o ɗon juula, amma julde kam o nastaayi ɗum, yaasi o woni. Ngam ɗume? O walaa lakkile julde man je annabiijo wi, sallallahu alayhi wa sallam. Bana non Allah ceniiɗo bo nder Qur'aanu muɗum wi: "Inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin." Jawmiraawo yiɗi tuubooɓe. Ɗo ɗum senuyeere woore. O yiɗi bo al-mutatahhirin, ɓen senotooɓe bo senuyeere wangunde. Ngam man annabiijo men wi, sallallahu alayhi wa sallama, waato senuye ɗum ɗo, goɗɗo seno nder mum be yaasi mum, bana ko aaya ɗo sappini. At-taharatu bit-tawba wat-taharatu bil-ma. Senoraago be tuubu, be senoraago bo be ndiyam. Moodiɓɓe mbi, deerɗiraaɓe: "Tanqasimu tahara ila qismayn." Senuye ɗo ɗon sendo geɓe ɗiɗi. Senuye man bo ngiɗɗen wolwango, ngam kanjum wiyete lakkile omtugo julde. Woodi senuyeere wangunde, woodi bo senuyeere suuɗiinde. Ɗe pat bo sey ɓii Aadama seno, senuyeeji man ɗiɗi fuu, o seno ɗe ngam haa Jawmiraawo Azza wa Jalla jaɓana mo kuugal maako. Senuyeere woore, deerɗiraaɓe, to nde walaa Allah ceno jaɓanta ɓii Aadama. Senuyeere tokkiinde bo, ɓii Aadama to jaɓanaama kan, soynde senuye man nyaama kuugal man. Lissaafi o warti darnde mo huwaayi. Senuyeere suuɗiinde ɗum ɗume? Sengo nder ɓernde muuɗum, derɗiraaɓe, her kala gikkuuji ɗi Jawmiraawo Azza wa Jalla o haɗi. Senaago her margo riya. Senaago her margo hasad, nganyaandi. Senaago haa margo alhigd wal ghil. Senaago bo, derɗiraaɓe, haa tokkaago bid'aaji ɗi Annabiijo waddaay, sallallahu alayhi wa sallam. Senaago bo haa shirkango Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala haa dewal muuɗum. Ndaa ɗi mbi'ɗen ɗo, ɗum coɓe. Ba to a ɗon limtano bawul, mani, wadi, mazi, a ɗon limta coɓe ɗe ɗo, ɗe ndiyam ittete ɗo, ɗo man bo ɗum coɓe non, kanje bo nder ɓernde ɗe nangata. Coɓe man ɗe, ɗe ngiɗi lalleego. Ɓii Aadama nganyaandiijo o coɓɗo, mawnitiiɗo coɓɗo, jogotooɗo kitka yoofataa sam o coɓɗo, tokkotooɗo bid'aaji ɗi Annabiijo huuwaay bo o coɓɗo non. Marɗo shirku haa ɓernde mum bo o woodi coɓe non. Coɓe man ɗe ɗo, Jawmiraawo yiɗi o seno haa maaje o laaɓa. O seno haa maaje o laaɓa, ammaa ndiyam senataa ɗe. Ɓii Aadamaajo misal o nganyaandiijo. To goɗɗo heɓi huunde naawoto mo, to goɗɗo teddi naawoto mo, ɗum ɓilla mo, o waɗa dabare no huunde man ittoro. O ɗo ngam o yiiwake janaaba, ko nde jeeɗiɗi o yiiwi, derɗiraaɓe, walaa ko huunde man ittanta mo haa coɓe man ko ɗume, sey to o tuubi haa nganyaandi man. Mawnitiiɗo, gi'oowo hoore mum o ɓurantana maako, kanko bo ko o nanga o taamo o yiiwo, ittantaa mo mawnitaare man ɗo, senataa mo haa maare, sey to laatake, derɗiraaɓe, bee hoore maako o ɗaɓɓi, o tuubani Allah, o laɓɓini haa maajum. Ngam man Jawmiraawo artiri haa aaya, "Inna Allaha yuhibbu attawwabin." Allah yiɗi attawwabun, tuubananɓe Allah ceniiɗo, ɓoortotira bee nganyaandiiji gonɗi haa nder. Hidde ko, derɗiraaɓe, ɓii Aadama o seno wangunde ɗo, o seno nder. En fuu en anndi mo walaa nangarɗam to juuli Allah jaɓantaa ɗum. Mo anndaa yiiwaago janaaba walla o yiiwataako, to o juuli Allah jaɓantaa mo. E nganyaandiijo bo, kanko man bo non coɓe man ngaɗta mo. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wii, "Innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab." Nganyaandi ɗo nyaaman kuugal ɓii Aadama boongal, ngal o huuwani Allah ceniiɗo, ban yiite nyaamrata cermballe leɗɗe joorɗe. To a waɗi yiite ni, waato leɗɗe loowaama, ban no yiite man nge watta leɗɗe ɗe ɗo, non nganyaandi bo watta kuugal ɓii Aadamaajo. Ase coɓe man kanje bo ɗe torran non. Kuugal latto boongal, ngal latto ngal jaɓaangal, amma nganyaandi wara nyaama ngal. Riya wara haɗa ngal mbarjaari. Sum'a haɗa ngal mbarjaari. To kadi bil jumla, derɗiraaɓe, ɓii Aadama juulɗo haa mbolwanten senuye ɗo, waato o habda o sena nder maako. E coɓe man bo moy pat kanyum anndan ɗe hoore mum. Goɗɗo mo nganyaandi joli haa ɓernde mum anndi. Hande mo mawnitaare woni haa mum anndi. Goɗɗo o ɗo riya o watta o anndi. Kala ko goɗɗo latti o woodi coɓe bango cuuɗiiɗe ɗe pat, habda o sena hoore maako. To o seni hoore maako, halas. Kuugal maako o huuwi luttan. Ɓaawo man ngartanen senuyeere lattinde wangunde. Senuyeere wangunde bo, derɗiraaɓe, senndo kanyum bo geɓe ɗiɗi: hadas bee habas. Hadas, senuyeere heɓande ɓii Aadama, nde o yiɗi waato o seno haa muuɗum, bee nangarɗam ko bee tamamuye ko bee ngiiwam. Habas bo ko takkoto ɓanndu ɓii Aadama, walla bo ko takkoto limce mum, ko ko wonata haa nokkuure nde o juulata. Ko woni habas? Huunde man nde ɗo takki ɗum coɓe, ɗe ɗon haa ɓanndu ɓii Aadama, ɗe ngiɗi lalleego. Haa limce mum ɗe ngiɗi lalleego, walla bo nokkuure o juulata. Ɗo wiyete habas. Huunde waawaande ndaande goɗɗo lalla nde itta. E ko wiyete hadas bo, huunde tahara ma'anawiyya, ɗum senuye ma'anawinkeejo gonanɗo haa nder ɓanndu ɓii Aadama. Goɗɗo yewraama nangarɗam, foti walaa ko takki mo sam. Henndu wurti, amma to o juuli Allah jaɓantaa mo, walaa bo ko takki ɓanndu maako. O ɗo walaa habas, amma hadas woni haa maako. Hadas man ɗo, sey o itta. O itta hadas man haa maako. Senuye latti habas kam, ko ittata ɗum kanyum kam ndiyam ceniiɗam, o lalla pellel man to ɗum limce, to ɗum nokkuure ɓanndu maako o lalla, to ɗum nokkuure lesdi o juulata bo, o laɓɓina deydey no shari'a wi'i. Ɗo woni habas. E hadas bo, derɗiraaɓe, kanyum mari sifaaji jur. Tati wiyete ko e senata ɓii Aadama hadas: nangarɗam, ngiiwam, tamamuye. Ɗo woni ko ittanta ɓii Aadama hadas haa mum. Hidde ko ɓii Aadama nanga, derɗiraaɓe, haa nangarɗam man ɗam saaho, sey o laato o ceniiɗo haa habas. Senaago haa habas bo, kanyum mbiyeten istinja'u. Al istinja wal istijmar ɗo nder taharatul habas. Senaago coɓe takkotooɗe ɓanndu ɓii Aadama ɗum woni. Ɓii Aadama to yehi o senoyake haa ɓaawo suudu, o ittaay hadas. Habas o itti, hadas kam sey to o nangi. O lallake, coɓe ko takki ɓandu kam ittake laaɓi, amma o warta o juula. Ngam hadas ittaaki haa maako. Ngam maajum kooƴen wakfa, mbolwanen dow ko laarani senaago istinja. Ngam kanjum woni ko artata ngarɗam. Allah Ta'ala derɗiraaɓe o waɗi ɓii Adama ban tageefooji fuu, o woodi haajatul insan. Ɓii Adama o, o nyaaman, Allah ceniiɗo waɗi, o widdoyto bo Jawmiraawo Azza wa Jalla ni waɗi. Amma bo Jawmiraawo sendi ɓii Adama bee dabbaaji. Kala ɗabi'aaji jur kawti hakkunde bani Adam bee hayawanat. Ɓii Adama nyaaman, dabba nyaaman, amma Allah sendi nyaamugo maɓɓe. Ɓii Adama ɗo, kanko bo o widdoyto. O maatan haaje maako, o yaha o soofoya haaje man, amma dabbaaji bo ngoodi ɗum. Sifaaji man bo Allah ceniiɗo sendi ɗi. Ko woni ɓii Adama annduɗo diina mum, annduɗo no o senorto, no o widdorto, to o nyaaman, no o nyaamrata, haa o senda bee sifa dabbaaji, ngam Jawmiraawo ceniiɗo wiino, "Wa laqad karramna bani Adam." Allah hormini ɓii Adama. Nde Allah hormini ɓii Adama, widdaago maako naa ban dabba. Dabbaaji fuu coofan, amma naa ban ɓii Adama. Allah waɗi ɗabi'a khassa, woodi no o tokkorto, woodi no o jooɗorto, woodi no o widdorto, haa widdaago maako man laatana mo ɗum dewal. Ɓii Adama derɗiraaɓe, to o maati haaje maako, o julɗo, haaje arana ko o maati o waɗoyan ɗo, ko woni dow maako nder adab, awwal kam tefgo pellel birniingel haa gite yimɓe. Ɓii Adama julɗo, o watta haaje maako haa yimɓe ngi'ata mo. O debbo, o gorko fuu, o jottaako caka yimɓe, o hurta dow yimɓe. Walla bo haa ɓe nanta sawtu maako. Haani ɓe ngi'ata mo, ɓe nanta sawtu maako. Awwal needi, ko wonta dow ɓii Adamajo man, tefgo pellel lattingel birniingel her gite ɓiɓɓe Adama en, birniingel bo to heɓake haa sawtu bo ɓe nanata ko ɓii Adama huuwata wakkati watta haaje muuɗum. Ɗo nder neediiji arani ɗi ɓii Adamajo o watta yaake o yiɗi o humta haaje maako. E bo derɗiraaɓe, haa o nastata ɗo, taa o yaada bee huunde marnde innde Allah subhanahu wa ta'ala. Kala huunde winndiinde haa mum, innde nder innde Allah ceniiɗo, huunde man nde wonata haa maako yaake o watta haaje maako ɗo. O soofan coofe cewɗe ko lorɗe, o marataa ko winnda haa mum innde Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Annabiijo alayhi salatu wassalam, o laatake no o woodi halagaare, nyeyɗi halagaare man ɗo, ɗon winndi haa maare Muhammadun Rasulullah. Haaje maare, to o winndi, ɓe mbinndani mo ɗereeji, o midda nde haa dawa ni, sey o jo'ina dow ɗerewol man, waɗa ban tampon, winnda Muhammadu Rasulullah, ɓe njaarna goɗɗo ɗerewol maajum ngol ummiingol haa maako. Nde Allahu ɗon haa maare ɗo, annabiijo yahataa bee maare ɓaawo suudu. Ɓii Adama julɗo bo hooƴan haa maajum. Ekkitoɗen ɗum enen mboowen, mbownen ɓiɓɓeeji meeɗen bo. Goɗɗo marataa huunde winndiinde haa mum innde Allahu, walla innde wonnde nder innde Allah ceniiɗo, ko luuti Allahu man, nden o yaara huunde man nde haa pellel ɓaawo suudu. Nder neediiji derɗiraaɓe ɗi o watta, yaake to o nastan, o nastira ɓaawo suudu man bee kosngal nanal. Kangal o ardinta, o tokkina nyaamal. Yaake to o wari wurtaago, o ardina kosngal maako nyaamal, o sakkitina nanal. To o ɗon nasta ma, o wi'a bismillah, amma naa nder ɓaawo suudu o woni kadi, dammugal maaru. Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. O moltoro Allah ceniiɗo her coɓɗi debbi bee gorɗi fuu her seyɗanuuji. Khubuth wal khaba'ith ɗum shayatin. Coɓɗi debbi man bee gorɗi fuu o moltorake Allah her maaji. Alqur'aan, Allah ceniiɗo wi'i nder maare, "Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum adhabun alim." Luutgo laawol annabiijo alayhi salatu wassalam, ɓii Adama luutoowo man o reento her fitna haa duniya ɗo, walla bo yangada nawka haa laahira. Allah ceniiɗo reen en. Nder fitnaaji man ɗo, sey nde bismaago molto ɗo derɗiraaɓe, annda noy ɗum waɗi ginnaaji haa ummatoore. Bam, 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 o fiyo non. O nasta ɓaawo suudu. Nastugo maako a hoora bee gonngol bo khabis on ngol annabiijo no comngol ngol. Diga ton man ngol waɗi mo khabal, usti mo hakkiilo, nakkisi mo, o laato o anndaa haa o woni haa o maaya non. To o ɗonno waɗa sunna annabiijo, nastira bee kosngal ngal annabiijo wi'i, o bismo, nden o moltoro bo Allah ceniiɗo yeeso o yotto man ɗo, her sarri seyɗanuuji ngonan ɗi ɗon, Allah reenan mo. E to pellel laaɓngel non, derɗiraaɓe, naa ngel mahaangel bo, haanay ɓii Adama huucita fuunaange walla bo hiirnaange. Fuunaange ɗum alqibla men, hiirnaange bo goɗɗo man totti alqibla. Annabiijo alayhi salam o wi'i, "La tastaqbilu alqiblata bi gha'itin aw bawlin, wala tastadbiruha bi gha'itin aw bawlin." Alqibla ɗo, taa kuuciten dow mum, taa bo totten dokkiten ɗum ɓaawo, wakkati ngatten haajeeji men ɗiɗooji fuu. Ko bawlu, ko gha'it, coofe lorɗe bee cewɗe, haanay goɗɗo jooɗo huucita alqibla. Gal tiitoɗen njuulen ɗo, haanay coofo o huucita gal ɗon. Haa saare babal mahaangal ma to o heɓi kam, o woppo. Amma wanyeego maajum haa saare kam sattinaaka, bana haa pellel yettingel meere non. Babal ngal walaa huunde heedi hakkunde goɗɗo bee alqibla man. Kanko bee hawa ni non, o tiito alqibla, walla bo o hokkita alqibla ɓaawo haanay, walla o wona dow toldu, walla bo o wona deydey, waato woyla bee fombina. Ni annabiijo sallallahu alaihi wasallama holli. E banni bo, derɗiraaɓe, wakkati ɓii Aadama o soofata, haanay o ɓadina ndiyam maako haa ɗon haa coɓe nasta ɗam. Ko fiitata ɗo, ta wona haa ɗon, o waɗa ndiyam man janib. E ko haani, ɓii Aadama to woodi ɓaawo suudu mum, derɗiraaɓe, o fecca ɓaawo suudu man. Babal soofgo feere, babal yiiwaago maako bo wona feere. Ngam to o ɗon soofa nokkuure o yiiwo bo haa maare, sonaa ɗum pellel lallotongel kam, yaama o yiiwo be tatayur, waato coɓon man ɗo, laato woodi ko fiitata wara nder ndiyam maako. Ɗo fuu nder neediiji ɗi haani ɓii Aadama hakkilana ɗum. Ɗo fuu ngam juulde maako laaɓa on mbolwanten ɗo. Ngam miftah, lakkile man ɗo senaago. Nder senuye man on wiyete aran kam no o widdorto. E to ɓii Aadama selan, pelle nin non naa ɗum ɓaawo suudu, woodi pelle ɗe o haɗa. Kanje ɗo o soofataa haa maaje. Walaa bawle, walaa coofe loorɗe. Pelle noy? Pellel laatingel yimɓe ɗon njooɗo haa mum. Les lekki rimoohi. Laawol ngol yimɓe tokkoto dow mum. Joldude ndiyam, ɗon yimɓe njoldata ko nyeɗa ko caalo. Babe man ɗe ɓii Aadama jaɓataa soofgo coofe loorɗe walla cewɗe haa pellel man. Ko ɗum watta bo annabiijo wi'i sallallahu alaihi wasallama: "Ittaqul mala'ina thalath." Ndeente pelle tati laanirɗe. To ɓe laani ɓii Aadama haa pellel man, laanoore man nangan mo. Goɗɗo tawa coofe haa pellel lekki rimoohi ki ɓe nyaamata. O wi'a: "Moy naalaaɗo wari waɗana en ɗum?" Naaloore man nangan goɗɗo man. Ko woni laaneego bo, riiweego haa enɗam Allah, wal iyadu billahi. To ɓe mbi'i Allah laani waane, maana man Allah riiwi mo, ɗubbi mo haa hinnuye muuɗum. Ɓunndu yimɓe safata ndiyam, goɗɗo wara waɗa haaje mum les maaru. Ko o tawa kanyum bo jawɗo laana mo babal man ɗon. Annabiijo holli laanoore man ɗo, oo man o toonyake, be toonyange mo laanoore man nangan mo. Pelle ɗe bo kaɗaaɗe, laawol ngol yimɓe tokkoto ɗum, soofa dow maagol, walla bo les lekki rimoohi, walla lekki ki yimɓe njooɗoto, walla bo dow ɓunndu, ko joldude maayo, ɓe nyeɗan, ɓe njola haa maare ɓe nyeɗa, walla ɓe ɗon ɓe tayrata maayo man, pat goɗɗo waɗataa haajeeji mum ɗi mbiiɗen ɗo haa pelle man. E non to ɓii Aadama ɗon jooɗi humta haaje mum, o wolittaa be goɗɗo. Ɓe ƴewno mo, o wi'a: "Na'am," o nooto, wattaako. Wolde maako kam, sey laruura kadi, huunde ɗon wonno, yonki ɗon faato, ɓinngel gonngel ɗon yollo ɓunndu, ko nanndi be ɗo, laruura man kam to o woodi habar man o wolwa. Amma to naa non kam o wolwataa, ngam ɗumeejum Allah tikkanan ɗum masin. Annabiijo alayhi salatu wassalam o wi'i: إذا تغوط الرجلان فليتوار كل واحد منهما عن صاحبه ولا يتحدثا فإن الله يمقت على ذلك. To yimɓe ɗiɗo ɓe celdi, ɓe ngaɗan haaje, oo wirno, oo wirno. Ɓe njottaako ɓe ɗon danotira non, ɓe ɗon mbolida. Ngam o wi'i Allah tikkan dow maajum tikkere bo saatunde. Al maktu wal gadab ɗum gootum, amma maktu ɓuran saatugo. To ɓe mbi'i maktullahi be gadabullah, maktullahi tullan saatugo. Ngam maktu kam nangi tikkere be yangada Jawmiraawo azza wa jalla. To, ngam maajum ɗo bo nder neediiji ɗi ɓii Aadama o watta haa wakkati humtugo haaje maako. Derɗiraaɓe, to ɓii Aadama humti haaje muuɗum timmini, ɗum coofe loorɗe walla cewɗe ɗe taƴi, no haani o senoro? No haani o senoro, derɗiraaɓe? Ko ɓuri kam o hawta ɗiɗi, kaccinaago be ndiyam, kanjum woni cuɓaaɗum. Allah cenɗo jippini aaya ka jannguɗen naane, o wolwani bo yimɓe Quba: fihi rijalu yuriduna an yatatahharu, yimɓe yiɗɓe senaago ɗon haa nokkuure man. Yimɓe man ɓe ɗo, annabiijo ƴamoyi ɓe: Allah manti dow mooɗon, Allah wi'i on ngiɗi senuye, onon kam ɗume ngaɗoton? Ɓe mbi'i mo: ya Rasulallah, inna nutbi'ul hijarata al ma'a. Min ɗon tokkina ɓaawo kaaƴe, min ngaɗa ndiyam. Nden goɗɗo o huuran ɗiɗi maajum, kanjum ɓuri senaago. Gootel man bo fuu he'an, amma ndiyam ɓurata sengo. Ndiyam ɓurata wooɗgo. Ɗiɗi man wiyete ɓurɗum suɓeego, kaaƴe tan he'an ɓii Aadama, ndiyam feere mum bo he'an, e to gootel goɗɗo watta bo, ndiyam ɓuri. Kaaƴe man ɗe, derɗiraaɓe, ɓii Aadama to o huutiniran be kaaƴe ko ɓooɗe, ngam kaccinaago kam naa sey be hayre. Huunde nde laataaki horminaande, naa ɗum ɗerewol bindaangol bindi diina, hande naa ɗum nyaameteeɗum, naa ɗum huunde naftorteende, ko luuti non ɗerewol, hande ɗum leppol, ɗum hayre, ɗum ɓoodere, ɗum gombol, kala huunde waawande memgo hoore wurtorde pellel coɓe ɗo, waawan sengo fuu, huunde ngo o kaccinorto be maare. Ko woni non bo, o munyan, o wuttiɗino, haa o waɗa o ɗakka huunde nde ɗo haa wurtorde coɓe man ɗo, o tawa wurtake joorɗum. E ɗum man bo goɗɗo waɗa dow joori. O waɗa be kaaƴe ɗiɗi, kaaƴe tati, to senaayi mo, o yotto jowi, to senaayi mo, o yotto joweeɗiɗi, kaccinaago man kam, o tawa ɗum dow joori. Ɓaawo man o tokkina ndiyam. To haajeeji maako ɗiɗi o waɗi, to o arti o timmini haaje maako ɗo, o munya. O wuttiɗino ko woni wuttiɗinaago, o munya ko woni nder kam fuu wurto. Allah umraay mo sey o maɓɓita, o ɗaɓɓita ko takki, ko wurtoto haa nder ɗo o munyanta wurto. Ngam annabiijo sallallahu alaihi wasallama o holli aybe goɗɗo mo wuttiɗintaako, jahanɗo soofoya, gurtotooɗum nder man taƴaay, o hawta ndiyam be ndiyam non o ummo. Annabiijo holli aybe man. Annabiijo alayhi salam o yaali qabriije ɗiɗi. Qabriije ɗiɗi kese, ko ɓe iri yimɓe man neeɓaay. Annabiijo laari ɗe, Jawmiraawo ƴelliti mo ko woni nder maaje. Annabiijo wi'i ɓe o yaadanno ko woni nder maaje man. Nde o laari ɗe ɗo, o ittoyi bali dibinooje ɗiɗi, lisal man ɗo o seeki, o tiggi haa nde ɗo lisal reeta, haa ɗo bo reeta. Ɓe mbi mo ko woni non? Annabiijo sallallahu alaihi wasallam o wi'i: "Innahuma la yu'adhabani wa ma yu'adhabani fi kabir. Amma ahaduhuma fa kana yamshi bin namima, wa amma al-akhar fa kana la yastanzihu min al-bawl." O holli goɗɗo yahanno soofa, amma bo seyɗaanu jaalo mo, o waawataa munyugo ko wurtotoo man ta'a. Goɗɗo waawan munyugo haa ko wurtotoo kam, o annda ta'i, walaa ko wurtotoo. Nden o fuɗɗa waɗgo ndiyam, o ummo. O wi ɓe, ndaa qabriije ɗiɗi ɗe ɗo, yimɓe wonɓe nder maaje man ɓe ɗon njanngite jonta. Amma ɓe njanngitiraaka haa mawɗum bo. Onon kam on paamataa ɗum huunde mawnde ɓe nganno. Gooto, kuugal on egginngo haala yaara waada hakkunde o bee o, wal iyadhu billah. Kanjum waɗi Allah munyanaay mo haa darngal, diga nder yanaande maako ɗo, yanngada maako fuɗɗi. Allah ɗon yanngita mo ngam o jaaroowo no baadi. Baadi fotan caka saare goɗɗo woni, amma o waadindiran saare man ɗum baadi. Caka saare mawnde, a tawan goɗɗo baadoowo, ɓinngel e baaba o waada ɓe, rewɓe o waada ɗum, goggo bee ɓiyum en o waada ɗum. Ɗo o baadoowo, kanko annabiijo wolwani man. Goɗɗo bo nder fattude kanyum bo, goɗɗo laaran jaagorɗo bee suka'en, o luumo caka maɓɓe ɗon. O waada o bee o, o waada o bee o. Goɗɗo bo mustawa dawla. Laamu man fuu o laato o baadoowo hakkunde mawtorooɓe maagu. O ɗo ko o laati pat nder waadooɓe kam, waato baadoowo man o ɗo o naati banni, kanko man yanngada maako diga ɗo to o tuubaay o maaynaama. Ikhwani al-kiram, ɗiɗaɓo bo o wi'i, wuttuɗintaako haa bawle mum. Kanyum bo to soofini, coofe man timmi timmaay o waɗa ndiyam, timmi timmaay o waɗa ndiyam. Kanko bo daliila ɗo aybe maako, diga nder yanaande maako ɗo yanngada fuɗɗi. Yo kadi ɗum finditinngo ummaatoore, annabiijo itti bo bali dibinooje ɗo tiggi, o wi'i bela Allah hoynanan ɓe yanngada man fanna ɗi njooraayi. Ngam kala leggal keccal fuu subhinan Jawmiraawo ceniiɗo. Kala leggal huunde fuu ɗon subhina Jawmiraawo, walakin la tafqahuna tasbihahum. Huunde fuu ɗon subhina Jawmiraawo. Yo moodiɓɓe tawtili wiigo, kanjum waɗi bela annabiijo waɗi ɗum, sallallahu alaihi wasallam. To nder ne'diiji kaanduɗi, ɓii Aadama munya, ko wurtotoo man kam ta'a. Ɓaawo man o lalla junngo maako nano ɗo, diga ngo meemaay koo ɗume. Maana o soofna ngo. To ngo soofi, o lalla wurtorde bawle. To ɗo laaɓi, o tokkitina wurtorde ga'id. Ɓaawo bo o itti ko takkino haa wurtorde maajum, to bee ɓoodere, to bee gommbi, to bee ɗerewol, ɗum laaɓi, nde o tokkina ndiyam haa dow maajum. Ndaa ɗo, deerɗiraaɓe, to o timmini junngo maako ɗo, o yigga ngo haa lesdi, walla to o bee saabul, o loota ngo. Ɗo woni senoye maako gal ɓaawo suudu maako timmi. O wara wurtaago bo, o wurtoro bee kosngal maako nyaamal ardo. O bismo bo to o wurtake ma, o yetta Allah ceniiɗo, o yetta Allah ceniiɗo. Ɗum bo kosngal wurtake o fuɗɗata yettugo, naa nder babal co'e man ton. Ton kam innde Allah wolwantaake. Haa o yetta Jawmiraawo: "Alhamdulillahi alladhi akhraja anni al-adha wa afani." Walla o wi'a: "Ghufranaka," dammuɗum he'an. "Ghufranak." Walla bo hawta ɗiɗi man: "Ghufranak, alhamdulillahi alladhi akhraja anni al-adha wa afani." Ɗo, deerɗiraaɓe, dammuɗum deydey ko haani ɓii Aadama o senoro. No haani o waɗa, no o nastirta, no o huurata, haa o wurto ɗo, pamarum maajum o faama ɗum. Ɗum ekkitine ɓikkon ma diga kon pamarum, kon ne'oro bee maajum. Ɓii Aadama mawɗo bo woowna ɗum hoore maako. To jonta ko jannguɗen ɗo o waawaay bo, yaa o ƴamoya ɗum mallumjo, wi'a mo o winnda ɗum. Ngam o jannga laato diga hannde maako ɗo o ɗon rewa Jawmiraawo Azza wa Jalla haa humtugo haaje maako. Ɓii Aadama juulɗo walaa ngal o watta meere, ngal o waɗi pat ɗum mbarjaari to o anndi ngal. Ɓaawo man, deerɗiraaɓe, mbolwanen senuyeere tokkotoonde bo, kanyum wi'ete waato ngiiwam. Ngiiwam ɗo, deerɗiraaɓe, kanyum man bo ɗum senuyeere laatiinde deydey semmbinnde, to nde walaa juulde goɗɗo walaa. Juulɗo suklori bee nanngarɗam, amma to ngiiwam walaa, nanngarɗam man ma darataako sakko juulde tokko dow ɗum. Ngiiwam bo ɗum huunde nde Allah waɗi fakat nde heɓan goɗɗo non. Ngam gaajibinooji ngiiwam man jur. To ngol heɓaay mo, ngol heɓan mo. Janaaba waajibinan ngiiwam. Janaaba bo hoyɗitaago waddan ɗum, innu pinɗo bo waddan ɗum. Ɗo wi'ete janaaba, maana mooɓodaago bee kore. Ta'ugo iyam hayla bee ɓesngu waddan ɗum. Maayde waɗan ɓe ngiiwa goɗɗo man, ɗum bo ɗum ngiiwam ba janaaba non. Naatugo Islam waajibinan ɓe ngiiwa, ɓii Aadama o yiiwo. Nden ɗo, ɗi pat ni goɗɗo o mawɗo o jooɗi kam walaa ngol heɓaay mo. To nden kam anndugo noy innu yiiworto man ɗo, nder waajibiiji kanjum bo mawɗi ɗum woni. Bee maaji man heɓata waato nanngarɗam sahoro. Be yiiwaago man senuye wooɗirta, be senuye to wooɗi bo juulde ɓii Aadama heɗo jaɓoro. E kala huunde pat ronaande nafataa Jawmiraawo ceniiɗo. Ko donaaɗum, innu danyaama o juulɗo, ɓe inndi mo innde juulɓe, o nder juulɓe, kanko o anndi ko Allah tagi mo, meeɗan goɗɗo tinda mo ngiiwam. O nanaayi ɗum. O meeɗaayi bo janngoygo ɗum, o meeɗaayi bo ƴamgo ɗum. En tawan ɗum haa juulɓe jur. Goɗɗo juula, jotta bo ɗon wara juulirde, amma ko Allah tagi mo o janngaayi haala juulde kanko. O janngaayi, o ƴamoyaayi bo, ɗo bo o anndi non. Ɓaade o juulɗo, o ɗon wara juulirde diga o nyuufi, o ɗon yi'a no ɓe ngatta, o waɗa, juulde man nafataa mo haa Allah. Ɗo ɗum dewal donaangal. Kala dewal pat yiɗi ittaangal. Imma o janngu, walla o ƴam, walla bo o nani jannguɗo ɗon wolwa wi, ndaa ni be ni ɓe kuurata, ɗo kam to o waɗi huunde man nde sahanto mo. Ngam maajum deerɗiraaɓe, waato ngiiwam man ɗo, alhamdulillah, en mbi'ataa goɗɗo woni o yiiwataako. To janaaba waɓake mo o yiiwoto, amma kam no o yiiworto. Annda rewɓe noy lootata hoore mum, ngam al'aada ngiiwamji maɓɓe meere ɓe lootataa hoore. Janaaba bo ɓe lootaayi hoore man non duuɓi. Duuɓi goɗɗo haa mawngu waɗa haa mum, pat o wi'a kanko kam nde o yiiwoto pat, hoore maako meeɗaay soofneego. Ko waɗi? Ngam o janngaayi no ɓe ngiiworto, o ƴamoyaayi bo jannguɗo, o nanaayi bo sifa man haa jannguɗo. Ɗum ngiiwam donaaɗam, ɗam tammaaki nafgo goɗɗo yeeso Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. To kadi deerɗiraaɓe, en inake dow kuuɗe juulde mbolwanten. Hidde ko ngaren haa kuuɗe juulde man bo, sey tokkotiren be senuye ɗo, haa yottina en wakkati fuɗɗugo juulde, nden maajum mbolwanten sifa juulde maajum bo. Amma ɗo bo nder maajum ngonɗen. Yo kadi, to Allah cenɗo muuyi, en njokkan dow ngiiwam ɗo bi idnillahi al-aziz, wakkati meeɗen garan ɗo, tokkitinen ngiiwam man, ngam ngiiwam man laarani jur, laaruraaji man ɗuuɗɗi masin. Faamnugo no ngiiwam wa'i ɗo, kanjum woni tilimɗum masin, ngam ɗum huunde heɓande ɓii Aadama jemma be naange. To nde walaa bo, juulde maako heɓataa haa daro, ngam miftahus salat at-tahur. Ko omtata juulde go o nasta ɗo, ɗum senuye. Allah yottin balɗe men ya rabbal alamin, foonda en. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. وقال تعالى: إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة في أعماله الصلاة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Deerɗiraaɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. En ngetti Jawmiraawo men ceniiɗo, dokkuɗo en be enɗam mum, be o foondi en. En ngari haa ɗo, deerɗiraaɓe, en ɗon ndeena wakkati haa njuulen. Bako nden, inshaallah, ɓesden laargo ko ngonnoɗen haala himmaago juulde haa ngeendam ɓii Aadama juulɗo. En ɗonno bo ngoni, deerɗiraaɓe, dow wolwango omtirɗum juulde nden. Ɓii Aadamaajo debbo be gorko, hidde ko o juula, Allah cenɗo jaɓana mo ɗo, sey o omta juulde man kam o wona nder dammugal maare. Annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam humpiti en omtirɗum juulde bo ɗum senuye. To ɓii Aadamaajo o waawi senuye maako, ɗo wi'ete o omti juulde man, nden o fuɗɗa kuuɗe maare. On mo waawaay senuye mum, anndaa no senorto bo, o juuli yaasi juulde maajum, jaɓaneego kam o walaa tammunde haa muuɗum. Kadi ngam man, deerɗiraaɓe, en ndaarino aran haaje ɓii Aadama to fe'ake, o yiɗi o soofa, no o waɗata, to haani o jooɗo. En mbolwani ɗum, waawan lortaago haa maajum, faamtinde de ko wi'a, deerɗiraaɓe. To kadi nder senuyeeji man mawɗi, woodi ngiiwam. Ɗum ɗo ɗum huunde on walaa nde yaalaay ɓii Aadama dow duniya ɗo. Ngam maajum goɗɗo jooɗo o wi'a o anndaa yiiwaago, ɗum huunde mawnde torroore haa ngeendam maako. Gaajibinooji ngiiwam man jur. Moɓodaago e kore mum waajibinan ngiiwam. Ɗum waɗan bo goɗɗo hoyɗititto non, to o hoyɗito, ngiiwam man waajibo dow maako. Ban ɓii Aadama nasti silaama, o yiiwoto, ngiiwam man ɗon dow maako. Debbo woodi al'aadaaji muuɗum, iiƴam hayla be ɓesngu waran, to ɗam ta'i o yiiwoto. Ɗo pat gaajibinooji ngiiwam. Maayde bo ɗum waajibi non, kullu nafsin zaiqatul maut. Ɓii Aadama to maaynaama bo, waajibi dow yeeɗɓe yiiwgo mo, loota mo, sena mo. Ɗo fuu, deerɗiraaɓe, ɗum sappoto. Ɓii Aadama walaa no jooɗoro wi'a o anndaa ngiiwam. Sey o annda no o yiiworto. Ngam kala suufuyel fuu, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi les muuɗum janaaba. Ngel yiɗi o yiiwa ngel, o loota ngel. Acci ɗo bo pelle cunniɗinaaɗe bo jur. Innu waɗan jum'aare, yahan iidiije naafoygo, hannde goɗɗo ɗuufoyto, nastan Makka. Ɗum boo ngiiwamji cunnaɗinaaɗi boo jur. Ɗoo fuu ko hollata ɓii Aadama julɗo himmaago maako o annda ngiiwam. Allah cenɗo subhaanahu wa ta'aala, derɗiraaɓe, o shar'ani en ɓaawo to fe'i ɗi mbiiɗen ɗii ɗoo gootol maaji waɗi, ɓii Aadamaajo o yiiwo. Debbo, al'aadaaji mum, iyamji ɗi ngaɗi haa mum taƴi ma, o yiiwo. Hannde maayɗo men waɗi ma, ngiiwen mo. E enen man boo ko fe'oto ɓii Aadama, waato janaaba waajibinan ngiiwam dow maako. Janaaba boo, waato mooɓodaago e koro maako waɗan ɗum, accu non boo, hoyrito non boo waɗan ɗum. Fuu waajibi ɓii Aadama o annda yiiwaago ngam juulde maako bolwanten ɗoo, nde laato nde jaɓaande, nde woonde haa Jawmiraawo azza wa jalla. Too ngiiwam, derɗiraaɓe, ko mari haaje haa men, ɓii Aadama a ɗaɓɓa awwal sey anndugo maako ndiyam ɗame o senorto. Senuye ko yiɗi haa ɓii Aadama aran kam, heɓtugo maako ndiyam cennanɗam ɓii Aadama. Ndiyam ɗam senata, to ɓii Aadama senorake bee maajam, fotan o seni her ɓaawo suudu maako, o nanngu, o yiiwi, kuugal ngal o huuwi man ngal yahaayi. Ngam ɗume? Ndiyam man ɗam asli maajam naa ɗam ceniiɗam. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama o holli en senuye ndiyam ɗon woni haa sifaaji garanɗi ɗii. Laataago ndiyam man, derɗiraaɓe, ɗam ɗon luttiri asliiku maajam haa sifaaji tati. Noonde maajam, dakam maajam, bee uureengol maajam. Kala ndiyam fuu ɓii Aadama waawan to o anndi no ɗam wa'i kam, o heɓta ɗam ceniiɗam walla ɗam senaaki. Ndiyam laatiiɗam uureengol mum sanjaaki, bano ndiyam man woowno uurdugo non ɗam uurdi. Hannde waato ndiyam man ɗon noonde maajam boo waylaaki, dakam maajam boo waylaaki. Hiddeeko goɗɗo waɗa senuye boo fuu, to ɗum yiiwaago, to ɗum nanngugo fuu, o woodi tawon nanngarɗam man o wusɓoto. Allah cenɗo waɗi, derɗiraaɓe, deydey no o heɓtira ndiyam man. Aran, o lallan juuɗe maako, haa ɗon o laaran to noonde maajam waylake bee waylaaki o faaman yaake o lallata juuɗe maako. Ɓaawo man o wusɓoto, ɗoo boo o faaman mbeleenga maajam waylake na waylaaki. Nden o sorkinto ɗam boo, o faama bee sorkinaago maako ɗoo, uureengol maajam waylake na waylaaki, hiddeeko o yotto yeeso laatinngo farilla. Hiddeeko o loota yeeso ɗoo, ndiyam kam o kumpitira ɗum bee kuuje ɗe Allah cenɗo waɗi. Bee lootgo juuɗe, bee wusɓaago, bee sorkinaago ɗoo, faamnan mo to ndiyam man ɗon luttiri senuye muuɗum. E ndiyam boo, derɗiraaɓe, to ɗam waylake ɗam geɓe ɗiɗi. Ndiyam waylorto bee huunde dagiinde. Ndiyam waylorto boo bee huunde laatiinde soɓnde. Ndiyam waylorto bee kosam. Huunde dagiinde ɓiɓɓe Aadama'en njaran, naftorto kosam. Ndiyam waylorto urdi, ɗum huunde nde ɓii Aadama o waɗanno, amma uureengol ndiyam man wayloto. Ndiyam waylorto bee njumri. Ɗum huunde woonde nyaameteende, amma dakam ndiyam man sanjoto, walla sukar. Ndiyam ngayloriiɗam bee ko laati kuuwreteeɗum men ceniiɗum, kanjam kam en kuuwran ɗam haa haajeeji duniya men kam fuu. To yaake defgo waɗi, to ɗum torrataa haa defgo, o defran bee maajum. Yargo non waɗi, o yaran. Lootgo juuɗe maako meere non waɗi, o lootan. Feewnugo ɓanndu maako non o yiɗi, o waɗan. Amma ko laarani senuye mo dewal kam, ɗam huuwataa. Kala ndiyam ngayloriiɗam bee ko laati huunde seniinde asli mum, ban ko limtuɗen ɗoo. Amma ndiyam man ɗam boo, waato ɗam waylake boo, huunde seniinde wayli ɗam, kanjam man ɗam huuwantaa en haa ibaadaaji kam, derɗiraaɓe. Ndiyam kuroori waɗi haa maajam, ndiyam mannda waɗi haa maajam, ndiyam sukar waɗi haa maajam, noonde koo uureengol ko wayli haa maajam pat, ɓii Aadama ɓadataako nanngirgo ɗam, senortaako bee maajam to o widdake, o yiiwataako bee maajam janaaba. Nde go'o boo ndiyam wayloro bee ko laati coɓɗum. To ndiyam waylorake bee ko laati coɓɗum, derɗiraaɓe, huunde soɓnde naati nder ndiyam sanji ɗam, koo uureengol, koo dakam, koo mbeleenga man, kanjam kam ɗam walaa huuwango julɗo koo haa ɗume. Naane ma ɗum yarataake sakko o yara. Ɗum naftortaako ɗam, kanjam kam hukmu maajam rufgo ɗam. Nde go'o boo ndiyam ɗon wayloro bee asli mum. Luggere ɗon heewi ndiyam, huunde woonde wara laanya luggere man. Ndiyam man wayla noonde. Asli kam ɗam ɗon de'i ɓalwa. Jonta boo ɗam laanyake lesdi mboɗeeri, haa luggere ɗam woni ɗoo, woojini ɗam. Noy waɗete? Walla pellel ngel asli maagel ngel manndayel non, lesdi man ndin non waɗi ɗam lammi. Ɗam boo wi'aama ɗam wonnake haa sifaaji, amma ɗam huuwan ngam asli maajam, naa goɗɗo waddi huunde nder maajam. Kanjam ɗam wa'i non, kanjam ɗam laawi non, bee asli joonde maajam ɗoo, walaa ko ɗum watta. To nden ndiyam ngayliɗam, woodi ngaytoɗam, ɗam huwan. Ngam ɗam waylori be asli maajam, na huunde iwnde yaasi wari sanji ndiyam man. Woodi bo ndiyam ngayloriɗam be huunde seniinde, kanjam bo en naftorto haa al'aadaaji men kam fuu, amma en ndewrata Allah be maajam. Woodi ndiyam ngayloriɗam bo be ko soɓi, kanjam bo en ngalaa al'aadaaji men kuweten be maajam, en ngalaa bo senoraago be maajam. Ɗo kam fuu, deerɗiraaɓe, dow haala ndiyam. E ndego, deerɗiraaɓe, ndiyam en tawan huunde naati nder maajam, amma ɗam waylaaki. Amma goɗɗo woodi yaqiinan woodi ko naati haa maajam. Masalan, toɓɓel kille toɓɓitingel kam o be habar fakat. Amma ndiyam ɗam noonde maajam waylaaki, dakam maajam waylaaki, uurengol bo waylaaki. Amma o anndi kam woodi ko naati haa maajam, ɗo kam o giiɗo. Kanjam ɗam, deerɗiraaɓe, kiita maajam wanyeego huureego. To ni goɗɗam ɗon kam, kanjam man ɗam acce, taa ɗam huure. E to walaa goɗɗam bo, ɓii Aadama huuran be maajam, ngam naatuɗum man ɓortaayi ɗam huutinireego, ittaayi dakam maajam, sanjaayi uurengol, sanjaayi bo noonde. Ngam maajum to goɗɗam walaa, ɓii Aadama huuran. Ɗum bo to laatake ɗam pamaram, amma to ɗam ɗuuɗɗam, ɗo kam walaa ko wolwe dow maajum sam. Ndiyam ɗuuɗɗam, toɓɓe coɓe naati nder maajam, ko irin ɗume walaa, ɗam huwan non. Amma pamaram, goɗɗo jo'inno ndiyam haa yiiwo, haa tummugel mum non. Walla bo ɗum gongonru ko kaakel maako haa o nangira, o anndi woodi ko toɓɓiti haa maajam, ndaa ɗam ɗo mbolwanɗen. To woodi ko naati ɗam, amma sanjaayi sifaaji maajam ɗo, to ndiyam man, to en keɓan goɗɗam kam, accen ɗam. To goɗɗam heɓataako bo, ɓii Aadama, deerɗiraaɓe, waawan huura be maajam haa dewal. Ɗo dow yaakeeji ndiyam. Ngam to innu anndi ndiyam ɗameejam o senorto, nden senuye maako man sahoto. Ɓaawo tindingo ndiyam, deerɗiraaɓe, naaten ra'san dow haala noy ɓii Aadama o yiiworto. Yiiwaago, deerɗiraaɓe, nder ko haani ɓii Aadama o waɗa, to ni ɓaawo suudu saare nde men, enen njeyi nokkuure man kam, haanay goɗɗo jilla babal coofe mum be yiiwaago mum. Ngam yaama o jooɗo o ɗon yiiwo, luttuɗum bo law wasno ɓanndu maako. Haani ɗum wolwe haa calaaje. Babal lattingal coofeteengal ngal kam, yiɗaaka yiiwaago haa maagal. Koɗo, koɗam ko waɗi kam na walaa ko o jeyi. Amma nokkuure nde maako, babal ngal o soofata ɗo, o waɗa ngal janib, haa o yiiwoto bo o waɗa janib. Nder yiiwaago babal coɓngal ko watta ɗo, waato wari, deerɗiraaɓe, haala hulgo tatayur. Taata hannde fiita coɓe goɗɗe feere naatana goɗɗo ndiyam be dow ɓanndu mum. O wi'a o yiiwake, asee o yiiwaaki. Wari bo, deerɗiraaɓe, woodi konngol wi'i ɗum sababu wonnaago hakkillo ɓii Aadama. Tokkiiɗo yiiwaago babal coɓe ɗo, wonnaago man pamaru wanna mo waswas, o warta o anndaa ko o juuli. Huunde fuu o yejjitan non. Ɗo nder ko yiiwaago babal coɓngal no watta ɓii Aadama. Ngam naane ma ɗum pelle ɗe seyɗanuuji coɓɗi ngoni, haanay ɓii Aadama o jilla hakkunde babal o soofata be pellel bo ngel o yiiwoto. To ɗum laatake, deerɗiraaɓe, ɗum larura, dabare walaa sey non man bo, to o ɗon yi'a woodi coɓe ɗon kam o rufa ndiyam. To ɗum njaareendi ma, haa o faama coɓe go'o ndekki, njaareendi dowri man laaɓi. E to hannde ɗum ɓaawo suudu sirɓitaandu bo, nden bo o rufa ndiyam, o lalla, o annda jonta kam ɗum kam dilli, o jooɗo o yiiwo. Ɓaawo man o heɓa ndiyam ban ɗam tindinɗen go'o, marɗam senuye mum, yiɗaama bo taa ɗam ɗuuɗa. Hatta to o jooɗi nder ndiyam non, o ɗon nyeɗa.